Ma. Lĕ ndơ ri, ndơ bu kăl e, ma lah, mơ na thi, ta mơ bih. Mrông kal nge, hông. Ding kal nge. Nge. Dong kal ngai. Ta ngai ri jêng, man khung jan kal rai khung nik khung wa bar la bang bar la mpiat khung hiat jêng tang kal ri. Ti tu kan chung ti tu mu ti tiang kan chung ti tiang. Kal jêng kal kah ayang kal jri kal jri jêng tang ngan ngan kal jrang hi tang ngan ngan kal rak jrang san kong jrang. Jrang rak jrang rak san kong jrang si lan han kon tang kal jrang lan han kon tang kal jêng ti keo gâp klang ya. Jêng bi ma gâp klang yôk, jêng bi trôk gâp dôk, njŏng jêng gâp đăng gâp brah, ma brah, ma mâu tô. Chiăng. Chiăng ri lah. Ta năp lah, nă. Ta ri na, bu lah na ma ri thao. Na nu na koi sông ba pa klah ma gle, ta na tong klah ma ban. Kuăng bơm pe bu lah, bu hên ba. Kuăng bơm ta pe ni jêng na, ta ri. Têk đah rlah jêng rŏ jŏng ƀon chiang. Wo, đŏng mlai ri mŭn dơn dơ a jŏt kơ ri. Dơ ƀon chiang yang kong. Đa piang nê gŭ bê. Nau mah lĕ, ô. Lah lĕ hă? Lah lĕ.